Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ya, nyoe pendapat yang ma'ruf. Meunyoe geupeutaubat, geukheun jih saat geupeunikah nyan orang itu muhtadin, mursyid, ka meuteumé peutunyok. Jadi, ka na peutunjuk dan ka geuteurimong peutunjuk nyan. Untuk taeu teurimong peutunjuk, istibrak hana taprèh, tapi na beugeuteupeue lé nyoe neutobat nyoe. Ha, ci neupeugah lé peue-peue dosa droeneu lawét nyoe nyang hana neupeubuet. Beugeuteupeue keudroe, geutakot meunoe, tobat neubagah that geukheun neujok teuban putéh meujeueng peunikah neuh geuhnyan. Hana beugeuteupeue peue ata nyang geupeubuet lawét nyoe, nyang nyan adalah meunurot agama geuhnyan pasék. Nyan payah tatanyong. Lawét nyoe seumayang na? Na. Ayat seumayang jeuet, hana? Bèk ilèe mu Fatihah, hana meukeududi meurakaat pih meugrib, kapau. Seumayang Jumat na, hana? Ya, mulai uroe nyoe, nyoe seumayang Jumat. Bèk uroe nyoe, uroe Jumat, seumayang Jumat. Bèk enteuk uroe-uroe amai droe na seumayang Jumat. Bèk ada peugah kan? Bèk enteuk beudôh jak sidoe, ka lheueh seumayang Jumat bunoe, uroe Minggu. Ha, kon inoe Jumat, uroe Minggu. Nyan seumayang Minggu na, nyoe kon seumayang Jumat. Dah. Oleh nyan, peue lom neupeubuet? Lawét nyoe peue lom? Nyang ma'ruf lôn tuan kalon, idroe nyoe gampông, lawét nyoe ngon luweue puntông sabé ku jak. Ya. Nan teupeue nyang hareuem, hareuem nyan, nyan meudosa geutanyoe Allah, pasék teuh. Mulai uroe nyoe bèk lé luweue puntông. Meunyoe hana ija, mita guni-guni balot bacut, beuleupah di teuôt bacut. Ha, ka. Oleh nyan taeu. Ha, tayue eu bak ureueng nyang jeuet tayue eu. Jumat. Tapeuteulah, meutrok 'an Jumat lé. Nyoe kan uroe nyoe aju meunikah. Walaupun dalam pendapat Ghazali, uroe nyoe geutem taubat, uroe nyoe geumeungaku, uroe nyoe jeuet peunikah. Karena saat nyan geuhnyan sudah tidak lagi pasék, karena ka geutaubat. Tapi taubat baru janji taubat, belum dalam bentuk taubat. Taubat peuet boh rukon. Yang pertama, dia menyesal terhadap nyang ka geupeulaku seulama nyoe. Anjeut geubeuet, hana geuseumayang, beumeunyeusai. Kiban cara tapeugah, tapeuteupeue nyang beumeunyeusai gata nyan. Yang kedua, geuhnyan beugeugantoe buet nyang hana geuhnyan deungon buet gét. Nyan, buet nyang salah deungon buet nyang beutôi, udah nyang kedua. Nyang keulhèe, geumeujanji. Nyang meujanji hana lambot, nyang meujanji han geuulang lé. Ka. Nyang keupeuet, dia, meunyoe ata manusia, payah geujak pulang ata gob meunyoe ka geupeubuet. Ka. Ata nyan mandum nyang sifatnya amal, menurut lôn, maka perlu taubat hal itu, tidak hari ini taubat, hari ini peunikah. Payah taeu 2-3 uroe untuk taeu nyang sifat amalan ka geupeubuet. Beureukan thô ilu puntông, singoh takalon. Oh, ka meu-ija krông, walaupun meubun-bun meunan ka muphom lah hantong geutôk ija krông. Oh, u Jumaat ka geujak takalon, pat geudong. Itu yang pada pantau nyang ulôn tempat aja. Walaupun dia pandau bak ulôn, aci kangen Teungku Pulan na geujak. Bah na geujak, baroe na jak Jumaat kon ku. Ha, bah na jak. Alah teungon ku, berarti droen kalau tobat na deh, na deh droen ni leh. Tobat lom leh. Ha, bila watèe payah meunan ku. Hanjeuet yang sifatnya janji ka jeuet bak babah. Yang sifatnya amali geukeubah buet nyan hana geuulang lé. Ka. Én uroe nyan. Ka lheueh lagèe nyan, 3 minggu lagèe nyan, ka paih atau 3 uroe ka paih ka jeuet nyoe, ya, peugatip. Lheueh peugatip aneuk. Cuma ukeue dah ka tan geujak lom meuseujid, ka paloe baroe peunikah aneuk geujak meuseujid nyoe hana geujak lé. Nyan kiban nikah nyan? Ka sah. Karena saat nikah, dia tidak pasék. Lheueh nyan pasék geulom. Ha, nyan pendapat yang masyhur, termasuk Imam Ghazali, Munawi, itu adalah sudah sah nikahnya. Karena saat geupeunikah, di gobnyan hana pasék. Ma meunyoe lagèe nyoe huköm, maka hanjeuet bagah-bagah tapinah aju sidroe ureueng. Peue na keudroe watèe keuneuk peukawén aneuk kah, droen hanjeuet keu wali, droen pasék. Payah nyoe, payah, peue na keuh nyoe, aneuk droe ni agam lah nyang jeuet keu wali, abang jih. Droen hana, hanjeuet. Hanjeuet ponis lé meunan. Bahkan nyan peusabat, peunakeun nilai peusadat ureueng na watèe nyan. Kadang-kadang ngon nyan tu, lam 10, na nyang sadat meudua boh bit-bit jeuet keu tobat. Tapi bak peugah nyoe peureulèe ureueng nyang carông peugah lé bak peutobat nyoe, ya. Jadi, nyan teuh aja takalon, leubeh jiôh lom, insya Allah pada malam yang lain berkaitan dengan masalah kriteria wali dan yang berpindah wali nyoe yang langsung ke hakim dan yang harus pindah kepada wali-wali yang nasab yang lain, yang ab'ad, yang bukan daripada wali akrab. Tuan pikir, watèe Isya ka itamong dan ka lewat ka 2-3 minit, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, et noe ilèe, dan lôn tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.